Motobo sir, motobo. So guys, silok lama sama finally Nobonoré sirmé kangkolo gídak, Nobonoré sirmé édílosin kangkimang, bí nitom monam tatto ngolu ajjo rokkébo tatla gídung émpigela. Nobonoré sir bí molamapé ila dung émna ngolu édílokkébo tatpala dung, émpigela ngolu gímomala ba hoito ngolu ajila dula ngolu olo kangkapé gítomang. Supak ngolu kangkolo gíyé Nobonoré sirmé. Takamé katíla dulangka, odokké takamé Nobonoré sir kolopé nolu questioném biga légangé noluk appílopé ngo dhonyobad gyapon korisu, Nobonoré sir bí noluk kangkanopé noluk question kídílok uttorém bilayéku pémé namanggela. Silapathar sém mégela, Nobonoré sirké dungko dolu topé dubo. Supak odokké Ponmo Plaza restaurant ru isok tel dipuro tel ko borai popé. Odokké télé Ponmo Plaza restaurant, sok malik dégong. Odokké kajé appíngé Nobonoré sirké tatponé nitomko tanman gela sidé kangkanné lambé sém kaman lagi lajé. O, view saung na guys, view saung. Arropé sok bikeko speed gémpé dukpé mala pagola pagi mané taniyé. This is called the ultimate view of our Upper Assam. Jai ho, Jonai! Simen Sapori dolong. Woo! Supak ngolu dung Simen Sapori sé, odokké Simen Sapori sok ligé akolo gadam dak, Misamoro lopé, Nobonoré sir bí Misamoro ludam dak. So, ajjoko dukbat gela sok, lambé sok, pírango gela ngolu payé Misamora. Odokké supak ngolu Nobonoré sirké ukum olop gímang odapé, pet pujako ipong kapé, tar mane dora tíra sunamko ipong kapé. Odokké sé Bible kosong ngolu ajjoko dora tíra idung. Sé kato kangkan kangkan adiné odokké por apongé. Élé bura buruk bayém dak. Supak sé dolera sokké, Nobonoré sirké érang olop ngolu gídakbong. Nolu kala dutílangka. Odokké supak sé ajjauné lik sok duga mílo, ngoluk Nobonoré sirké ukumém payé, the legendary singer, Nobonoré. So guys, supak ngo dak Nobonoré sirké ukum lottalo. Odokké noluk takamém léngkanyé Nobonoré sir bí kapin poristiti aralo turpanampé iluji. Nobonoré sir bí lumabo guys, kapo. So guys, sébona Nobonoré sirké ukum dé. Aipé ngo anyi sudupak, mane ngoluk Mising rékam sépak anyi supénamé. Nobonoré sir bí sém anyi supénam kama, ngoluk kama kabiluji. Élém katok Nobonoré sirké sé ukum sé. Silo kangkito sémpiné Nobonoré sir bí, Nobonoré sir, sékoyém tatla aropé sanna sanna duna asina gom je, muddo ringnam belun émpé idagé kuji, émpigela sé sirké obosta sém katok sémpi lung. Hoito sirké bemar ala nitom molang kumala sémpé ila dupénampé idupé. Émpigela Mising rékam légang éddíkopé ageré mito. Émpigela silo sé kosin kato kuma. Hoito ngolu gan odém tatto, bík nitom monam odém ngolu enjoyto, émpigela tani dé silo kapé ilung akun, kapé ilung kangkun édém ngolu ajjo kosinéi pattémé bito kuma. Ngolu Mising taniyé sémpé je respectém bikin kuma émnam dém ngolu sokki gagdak. So, Nobonoré sirmé odokké séko séko Opan Ao channel sok jugedi séko séko tani dé questioném sir kolopé bitagaji sirmé ngo tatbipé. Odokké nolu takamé manyi oka nolu question binam dolo ngo noluk appílopé dhonyobad gyapon korisu. Odokké nolu takamé manyi ok, noluk question kídídok binam kídídok amin kídídém. Noluk amin kídídém ngo minna léngkanna mayé kabilam yémílo bolok ngo lendoro aipé derikang. So manyi oba péna émdakom noluk takamké questioném ngo mapangam dandak. So sirmé ngo tatbikayé. Odokké ngok mabom sunam singer sékoyém tayémílo ngo aro rupé ngo ígíngém gérkimap dulamang, létté tukimap dulamang, ada sirmé ngok mabom sudanna bombinam ngok érkoké bím boruk sunapé nang marung, Rudra bíro bí bím boruk suyepé. Sir bí kangkanopé togé suteika. Odokké aké aké tani dé dhemeliya prosnongém tatkapé baru, kintu tani sok jitu obosta asé, ukum sok jitu obosta asém kala ngo, ajjo kosinné noluk nohoi aru, ngo ajjo kosinné dhemeliya prosnong kídídém ngo tatgé mabong, odokké so ngo serious, pura serious matter okayong kídém, seriousné questionong kídídém taiyé sirmé, odokké sir kolopé dék taniyé ludak, jitu nom aipé man tani kídí dé nom mane tatdak. Nok agot kédém pé ang supak nom ayadak kuyé ayang kumayé dém tatdak. Ngok bemar sém bortoman, ngok bemar sok amin namohor paralysis mane, paralysis. প্ৰেছাৰ এতিয়া নৰ্মেল দেই, বৰ্তমান 2-3 বছৰমান হ'লগৈ নৰ্মেল সম্পূৰ্ণ। কিন্তু এনেই প্ৰায় সদায় নিচিনা আৰু মই খোজ কাঢ়োঁ, imanei. Dokké nok mopongarnam ané nitom ko, bulu tomkan teika kukam kangkanbo, nom aipé sinang ngoluk. Longekka map dulamang, acino map dulamang, kaim kati duli daga, maim mati duli daga, katilai duli da, matilai duli da, katilai duli da, matilai duli da nom, kangkano Ajona, airu pai poi manamai. Longekka map dulamang, acino map dulamang, kaim kati duli daga, maim mati duli daga, katilai duli da, Édém ngo prothom recording. Odokké nolu takamé manyoka, sir mé tatkin tanménnam dém payam bím nitom ko momo gela mopola du:bonam dé pa gayé. Mapadone ngo mana mazona. Wow, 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 wow. Kong kap doam, pakom kap doam, nenggengan doam, apun pun doam, kong kap doam, pakom kap doam, nenggengan doam, apun pun doam, maya masa mama, asit kido mata, Ngok bedo mata, noma mikida kata, ngonom na pag bedo lui kano, makido pa ajona ye, ye. Motobo sir, motobo. Elem pa masa. Dene petang. Mongap yém kami dang sir. Ai rak mamalo sir no kangkanopé mongap gekulang olum sé okaisam nangkan nangkuka. Dei. Bitum ta, bitum ta. Ngo. De, pagla hua dei. Tadda sir de mulai. Hoito sir bí sé poja hukum so di dibou pare. Takamé maduko sir bí aipé panna rumun na, kintu sir ké sino panna. Sir bí apotté kangkanpé agomém luposuta gai, sir ké sé agom luposunam kídí sém, sir ké logolo ngenmannam kídí sém arorupé ngolu mitpanmayé, odokké, édé pona ngolu gíyékubo, odokké sir ké sé, sorgo hukum handu bom, sorgo hukum sém magela. Ngolu takamé share rangka sé video sém. Édé pona.